ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓜꓲ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓶ 22 ꓕꓱ 36 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓒꓴ ꓒꓲꓽ ꓗꓴ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓔꓯꓹ ꓔ꓾ ꓡꓯꓼ ꓔꓲ ꓙꓳ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓔꓯꓹ ꓔ꓾ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓐꓱ ꓛꓱꓽ ꓪꓴꓽ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓪꓴꓽ ꓬꓲꓼ꓿ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓐꓱ ꓛꓱꓽ ꓪꓴꓽ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓪꓴꓽ ꓬꓲꓼ꓿ ꓣꓳ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓪꓴꓽ ꓝꓲˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟꓯꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓶꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓒꓶꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓑꓳ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓫꓱꓽ ꓚ ꓢꓲ ꓖꓴ ꓜꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓐꓰ ꓧꓳꓹ ꓜꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓗꓴꓷꓼ ꓥ ꓟ ꓬꓴ-ꓮꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓑꓳ ꓕꓯ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓑꓳ ꓑꓳ ꓡ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓣꓳ ꓤ ꓟꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓑꓳ ꓕꓯ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓓꓲꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ ꓪ ꓝꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓠꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓑꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓑꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓔ ꓟ ꓥ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓸ ꓔ ꓟ ꓥ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓱ ꓛꓱꓽ ꓪꓴꓽ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓪꓴꓽ ꓙꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓯˍ ꓟꓸ ꓔꓲ ꓕꓳ ꓶ 26 ꓕꓱ 52 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓖꓴ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓵꓻ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓹ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥꓳ꓿ ꓗꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓪꓴꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ 22 ꓕꓱ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓐꓱ ꓛꓲ ꓪꓴꓽ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓪꓴꓽ ꓬꓲꓼ꓿ ꓐꓱ ꓛꓲ ꓐꓰ ꓐꓱ ꓛꓲ ꓪꓴꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓐꓱ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓘꓳ ꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓘꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓡꓳ꓿ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓱ ꓛꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓽ ꓜꓳ꓿ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓐꓱ ꓛꓰ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓪ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓞꓳ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓐꓱ ꓛꓰ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓽ ꓜꓳ꓿ ꓐꓱ ꓛꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓻ ꓡ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓢ ꓙꓬ ꓡ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓤꓲ ꓐꓱ ꓟꓽ ꓜꓳ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓤꓲ ꓐꓱ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓘꓶꓸ ꓞꓲ ꓬꓳꓸ ꓙꓰˍ ꓟ ꓐꓱ ꓛꓰ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓬꓰ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓶꓸ ꓞꓲ ꓬꓳꓸ ꓙꓰˍ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓖꓪꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓶꓼ ꓖꓪꓽ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓪꓴꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓠ ꓔ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ 22 ꓕꓱ ꓗ ꓑꓳ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓴ-ꓓ ꓡꓰ ꓪꓴꓽ ꓙꓽˍ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓞꓳꓹ ꓔꓯ ꓙꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓸ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓗꓳ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓶꓸ ꓞꓲ ꓬꓳꓸ ꓙꓰˍ ꓠꓬꓲ ꓶꓼ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓪꓴꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓠꓽ ꓗ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓟꓯꓼ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓞꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓶ 22 ꓕꓱ 38 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓸ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓜꓴ ꓓꓻˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓡꓳꓼˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓳ ꓢꓳ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓬꓴ-ꓓ ꓟꓽ ꓚꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓚꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ 12 ꓣꓳ꓾ 12 ꓣꓳ ꓐꓱ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓳꓼˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓟꓯꓼ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓑ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓳꓹ ꓔ ꓐ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓐꓱ ꓛꓰ ꓪꓴꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓪꓴꓽ ꓙꓰ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓚꓱ ꓚꓱ ꓟꓯꓼ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓯꓼ ꓓꓶꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓜꓳꓽ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓤ ꓟꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓟꓯꓻ ꓝꓲˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓵˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓐꓱ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓤ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓴ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓲ ꓚꓲ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓣꓱꓽ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓚꓲ ꓚꓲ ꓮꓽ ꓟ ꓓ ꓮꓽ ꓟ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓡ ꓕꓯ ꓔꓳꓹ ꓓꓻ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓠꓲꓸ ꓔꓲ ꓡ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓑ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓙ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ 12 ꓣꓳ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓑ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓡꓳꓼˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓳꓹ ꓔ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ-ꓟ ꓟꓯꓼ ꓐꓴ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓟꓯꓼ ꓓꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓯꓼ ꓓꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓳꓹ ꓔ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓠꓱˍ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓶ 22 ꓕꓱ ꓮꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓞꓲ ꓔꓯ ꓝꓸ ꓮꓸ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ 37 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓛꓬ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓚꓬꓼ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓙꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓙꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓬꓲ ꓢꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓳꓹ ꓔꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢ ꓬꓽ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓤꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓴ ꓗꓴꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓔ ꓟ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓴ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓣꓴ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓣꓳ-ꓟ ꓟꓯꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓔꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓꓻ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ-ꓟ ꓟꓯꓼ ꓐꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓕꓱꓼ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓓꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓓꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓶ 22 ꓕꓱ 51 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓥ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓠꓸ ꓐꓳ ꓗꓪ ꓫꓱꓹ ꓠꓬ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓡꓰ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓜꓽ ꓥ ꓝꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓽ ꓖꓶ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓔꓯ ꓩꓴ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓮ ꓢꓳ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓪꓴꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓣꓱꓽˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓖꓶ ꓝꓲˍ꓿ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓣꓱꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓒꓳꓹ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓣꓳ ꓜꓲꓽ ꓜꓲꓽ ꓑꓲꓹ ꓑꓲꓹ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓜꓲꓽ ꓜꓲꓽ ꓑꓲꓹ ꓑꓲꓹ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓰ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓸ ꓐꓳ ꓔꓯ ꓫꓱꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓖꓶˍ ꓟ꓾ ꓫꓬꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓜꓲꓽ ꓜꓲꓽ ꓑꓲꓹ ꓑꓲꓹ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓓꓻ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓛꓴ ꓪꓴꓽ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓪꓴꓽ ꓙꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ-ꓟ ꓟꓯꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓔꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ꓾ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓐ ꓡ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓳꓹ ꓔꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓒꓳꓹ ꓔꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓣꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓣꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓢꓴ ꓕꓳ 6 ꓕꓱ 17 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓲˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓞꓲꓼˍ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓣꓴ ꓔ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬꓽ ꓐꓱ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓪꓴ ꓬꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓬꓽ ꓐꓱ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ꓾ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓯꓺ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓔꓯꓺ ꓔ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓜꓴꓻ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓦꓲ-ꓐꓱ-ꓣꓴ ꓕꓳ 4 ꓕꓱ 12 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓛꓱ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓕꓯꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓕꓯ ꓟ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯꓺ ꓔ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯꓺ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓔ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓟꓬꓽ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓥꓳ꓿ ꓟꓸ ꓔꓲ ꓕꓳ ꓶ 10 ꓕꓱ 34 ꓗꓴ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓡ ꓡꓳ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓜꓲꓼ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓢꓰꓽ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓕꓯ ꓟ ꓟꓽ ꓟꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓡ ꓡꓳ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓔꓯꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓔꓴ ꓡ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓚ ꓟ ꓥꓳ ꓫꓴ ꓥꓳ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓜꓴ ꓗꓴ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓔꓴ ꓡ ꓟ ꓟꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓫꓴꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔ ꓟ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ 22 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓱ ꓛꓴ ꓪꓴ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓪꓴ ꓬꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓒꓳꓹ ꓔꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓥ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪ ꓜꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓪꓴꓻ ꓝꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓫꓬꓼ ꓜꓲ ꓜꓳ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓠꓱ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓜꓴ ꓐꓴ ꓟꓬꓽ ꓐꓱ ꓝꓴꓲ ꓟꓳˍ ꓟ ꓞꓳ ꓜꓴ ꓐꓴ ꓟꓬꓽ ꓐꓱ ꓗꓹ ꓧꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓽ ꓔꓯꓹ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓠ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓟ ꓒꓳꓹ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓢꓸ ꓘꓶꓽˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓪꓴꓻ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 10 ꓕꓱ 16 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓔ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓲ ꓕꓳ ꓜꓴ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓩꓴ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓮ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓙꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓟꓳ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓙꓰ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓙꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓫꓴ ꓥꓳ ꓟꓲ ꓐꓬꓱ ꓘꓶ ꓣꓱꓽ ꓬꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓲ ꓕꓳ ꓜꓴ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓮ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓐꓰ ꓜꓲ ꓣꓳ ꓟꓬ ꓑꓬ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓔꓳꓹ ꓟ ꓗꓹ ꓧꓪ ꓟ ꓓꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓥ ꓟ ꓗꓴ ꓓꓴ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓮ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ ꓟ ꓮ ꓕꓽ ꓕꓯ ꓔ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓶ ꓜꓳꓽ ꓥꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓞꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓝꓮꓲ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢ ꓙꓱ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓟ ꓗꓴ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓓꓵ ꓡꓱꓸ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓒꓳꓹ ꓔꓳꓹ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓹ ꓧꓪ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ ꓦꓶ ꓥꓳ ꓫꓴ ꓥꓳ ꓚ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢ ꓙꓲ ꓟꓶ ꓙꓲ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓜꓲꓽ ꓔ ꓘꓴ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓜꓶꓻ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓵ ꓞꓶ ꓪꓴꓽ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓪꓴꓻ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓗꓴ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓔꓯ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓣꓱꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓫꓵꓻ ꓢꓲ ꓢꓯꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓢꓲ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓡꓱꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓩꓴ-ꓢꓴ ꓕꓳ 5 ꓕꓱ 15 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓙꓰ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓜꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓢꓴˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓥꓶˍ ꓟ ꓪꓰ ꓕꓳ ꓜꓴ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓙꓰ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓜꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓢꓴˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ-ꓩꓴ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓗꓳ-ꓡꓳ-ꓫꓵ ꓕꓳ 4 ꓕꓱ 5 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓜꓴˍ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓜꓳ ꓢꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓒꓲꓼ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓮꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓗꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓳ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓑ ꓤ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓡꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓜꓴ ꓜꓴ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓗꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓯꓼ ꓜꓴ ꓜꓴ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓔ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓣꓱꓽ ꓙˍ ꓟ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓬꓲ-ꓩꓴ-ꓢꓴ ꓕꓳ 5 ꓕꓱ 15 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓝꓲ 15 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙ ꓖꓴ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓡꓲ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓝꓲ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓫꓱꓹ ꓥꓳ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟꓬꓱ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓧꓪ ꓟ ꓒꓳꓹ ꓔꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓪ ꓟ ꓦꓶ ꓠꓲꓹ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓥꓶˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓗꓹ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓫꓱꓹ ꓥꓳ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓹ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓟꓲ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓹ ꓧꓪ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓓꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓡꓯ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓚꓱꓹ ꓙ ꓖꓴ ꓧꓳꓽ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓞꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲꓸ ꓤ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓒꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓲꓹ ꓝꓲ